पैह्ले इस भैन दी वीडियो दिक्खो, भैन केह् गलांदी ऐ। अमीर बनने के लिए घोटाले करने पड़ते हैं लाला। अगर मेहनत करने से कोई अमीर बनता ना, तो मजदूर राजा होता। दिक्खी लेई, केह् गलांदी ऐ कि अमीर बनने वास्तै घोटाले करना पौंदे। अगर मेहनत करियै अगर अमीर बनना होंदा हा, अज्ज मजदूर अमीर होंदा हा। क्या हाल चाल तुंʼदा सारें दा? ठीक ठाक हो? उम्मीद ऐ तुस सारे खरे होगो। डुग्गर सीरीज फेसबुक पेज ते कन्नै यूट्यूब चैनल उप्पर तुंʼदा सारें दा स्वागत ऐ। अज्ज इक बारी परतियै हाजर होई आं तुंʼदे समक्ष इक सच्ची ते इक कौड़ी गल्ल लेइयै। अज्ज दी जेह्कड़ी वीडियो ऐ, थोह्ड़ी हारी लम्मी होई सकदी ऐ। में कुसै गी ट्रोल निं करा दा, में कुसै दा नांऽ निं लै करदा। जेह्कड़ी एह् भैन गला करदी ऐ, इसी बी में ट्रोल निं करा ना ऐ। में सच्च सामनै रक्खा ना। सच्च केह् ऐ, झूठ केह् ऐ, ओह् तुसेंगी सारें गी सना करदा। ते कुसै गी एह् गल्ल चुभनी ऐ, कुसै गी बुरी लग्गनी ऐ, कुसै गी माड़ी लग्गनी ऐ, पर केह् करना? जिसी माड़ी लग्गै, लगदी रʼवै। मेरा कम्म ऐ सच्च बोलना, सच्च कन्नै रौह्ना। पैह्ले नंबर अʼऊं तुसेंगी इक गल्ल सनाई छोड़ां, जिʼयां इस भैन ने गलाया, अमीर बनने वास्तै घोटाले करना पौंदे, धांधलियां करना पौंदियां, दो नंबर दा पैसा खाना पौंदा, गरीबें दा हक्क मारना पौंदा, कुसै गरीब दा दिल दखाना पौंदा, फ्ही जाइयै माह्नू अमीर बनदा। सुनो मैडम जी मेरी बात, अज्ज एह् हिंदी बी बोलगा में ते डोगरी बी बोलगा। सुनो मैडम जी मेरी बात, दो नंबर का काम जो है ना, वो हर इंसान को ना पचदा नहीं है। दो नंबर दा पैसा कदें बी माह्नुएं गी पचदा निं ऐ। मन्नेआ कि माह्नू अमीर होई जंदा घोटाले करियै, दो नंबरिये कम्म करियै, जां फ्ही कुसै गरीबै दा हक्क मारियै जां गरीबें दा पैसा खाइयै। फ्ही जेल्लै ओह् माह्नू बमार होंदा ना, ओह्दे कोल मन्नेआ पैसा होंदा, पैसे दे घमंड बिच आनियै उसी मसूस निं होंदा, उसी एह् निं लगदा कि मिगी पाप लग्गा करदा ऐ जां फ्ही रब्ब दिक्खा करदा ऐ। फ्ही 5-5 ज्हार दे इन्ने इन्ने लम्मे लम्मे पत्ते औंदे न दोआइयें दे, फ्ही दोआइयां चलदियां न, ओह् जेह्कड़ा पैसा ऐ उत्थै गै निकली जंदा। फ्ही दूआ चाल्ली अगर गल्ल सनां ना अʼऊं, जेह्कड़े उंʼदे जागत जमदे ना, ओह् फ्ही लूले लंगड़े गै जमदे न। सब पैसा फ्ही उंʼदे जागतें उप्पर गै लगदा। ठीक ऐ, जिस मिगी ट्रोल करना होग करी लैओ। अगर इस बहन ने भी अगर मुझे ट्रोल करना होगा ना, तो कर लेना, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, मगर सच सच होता है। अब मैं दूसरी बात करूँगा आपके समक्ष। गरीब, किसान, मजदूर जेह्का होंदा ऐ, ओह् हक्क दी खंदा ऐ। बेशक्क भले ओह् गरीब होवै, बेशक्क गरीब घर च जम्मे दा होवै, मगर कुसै दा हक्क निं खंदा, कुसै दा हक्क निं मारदा, कुसै गी ओह् माड़ा निं गलांदा। और इक दूई होर तुसेंगी गल्ल सनाई ओड़ां, ओह् तौले बमार बी निं होंदा। तुसें कदें सुनेआ कि गरीब जेह्कड़ा ऐ जां फ्ही मेह्नत करियै खाने आह्ला ऐ जां फ्ही हक्क दी खाने आह्ला ऐ जां फ्ही ओह् किसान ऐ जां मजदूर ऐ, बमार होंदा? दोआइयां एड्डे एड्डे 5-5 ज्हार दे पत्ते लगदे उसी? नेईं लगदे ना। इस्सै गल्ला में इʼयै बोलना, हक्क दी खाओ, हलाल दी निं खाओ। जेह्ड़ा अपना हक्क बनदा उसी निं छोड़ो। ना कुसै गी अपना हक्क खान देओ, ना कुसै दा अपना हक्क खाओ, ना कुसै गी अपना हक्क खान देओ, ना कुसै दा हक्क खाओ। ठीक ऐ, हून केईं सोचना एह् केह् बोल्ली गेआ जां केह् गला करदा ऐ। भाई, गंदी आदत ही मेरी सच्च बोलना, सच्च सुनना, सच्च कन्नै रौह्ना। इस्सै गल्ला हक्क दी खाओ मित्रो, हलाल दी निं खाओ। जेह्ड़ा हक्क बनदा ऐ, बेशक्क तुस अमीर ओ जां फ्ही गरीब ओ, ओह् उस उप्पर आह्ले दी देन ऐ। मगर जेह्कड़े इʼनें बोलेआ ना भैन ने कि घोटाले करना पड़ते हैं, मैडम जी, बात सुन लो मेरी, घोटालों जो करते हैं ना घोटाले, या फिर दो नंबरी काम, या फिर किसी गरीब का हक खाते हैं ना, वो फिर पैसा पचता नहीं है, फिर वो पैसा हजम होता नहीं है। उनके जो बच्चे होते हैं वो भी लूले लंगड़े होते हैं, और पूरा पैसा जो है ना दवाइयों में जाता है। इसलिए कोई भी बात करनी हो ना, सोच समझ कर करना। आज के बाद अगर मुझे किसी की भी ऐसी वीडियो दिखी तो मैं तो सच सामने तो लाऊंगा ही लाऊंगा, भले चाहे मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े। इसलिए हमेशा हक का खाओ, मेहनत करके खाओ, घोटाले मत करो, दो नंबर के धांधलियाँ, दो नंबर का काम मत करो। दो नंबर का पैसा हजम होने वाला नहीं है और ना हजम होगा। उम्मीद ऐ तुसेंगी इक सच्ची गल्ल शैल लग्गी होग। शैल लग्गी होग, शेयर करना निं भुल्लेओ ते उंʼदे तक जरूर पजाएओ जेह्के इस चाल्ली दे कम्म करदे न। अगर वीडियो शैल लग्गेआ होग ते साढ़े यूट्यूब चैनल गी सब्सक्राइब करना निं भुल्लेओ ते कन्नै कन्नै गै फेसबुक पेज डुग्गर सीरीज गी फॉलो करना निं भुल्लेओ। इʼयै नेहियां सच्चियां ते कौड़ियां गल्लां तुंʼदे समक्ष अʼऊं रक्खी सकां। जै डुग्गर, जै डोगरा, जै मां डोगरी।